Selamat datang di Kaba Cimporong. Di ma ado kaba, di situ ado kami. Berita kini ko, telah terjadi kecelakaan di daerah Sinan. Diduga-duga kecelakaan ini tidak direncanakan sebelumnya. Kini ko kita telah tersambung bersama reporter kami Rafi. Woi Pi, mulai lah lai. Jadi sekarang saya lah berada di tampek kejadian kecelakaan dan saya lah tagak di sampiang bapak saksi. Ayo kita turut bapak saksi tersebut. Jadi CTP bapak, nak, ayo, CTP, Pak. Ah, kacamata. Perkenalkan diri bapak. Nama saya Pak Pauh. Saya tinggal di Pauh sini kan. Jadi kronologinyo tu, saya kan apa, lagi minum kopi, lagi ngangkang minum kopi tu. Ah, iya, Pak. Pas saya nono, tarangah saya, tubar je. Tasirok darah saya kan. Tu, rugi saya, kopi saya sagaleh tu. Saya tak rugi, "Mak, nanti rugi tapi kopi, Mak." Tak nia, Mak, ko doh. Ah, tu saya penasaran kan, "Kenapa kamu tu?" tu saya. Ya, lah rabah dia ternyata tu. "Nggak apa-apa doh, Pak," ceh. Tapi siapa dia saya, nggak apa-apa tu mah. Itu saya sebagai saksi saja. Jadi, akibat kecelakaan tu, bara total kerugian kopi Bapak yang terserak tu, Pak? Kalau total kerugian kopi, eh, baa kok kopi ambo tanyo? Nak inyo tanyo. Masih kopi ambo, amak tu bayan, ambo utang ah. Jadi, Pak. Ya. Ah, beko kalau tayang di TV, tag sama Facebook Pak ya. Ah, jadi, Pak. Ya, Pak, apa karajo situ lah? Ya. Yo, jadi, langsung saja awak ka korban, yo. Kini awak lah barado samo korban kecelakaan, yuk kita wawancarai dia. Jadi, baa, Bang, rasonyo balangga tu, Bang? Dak lamak doh, Bang, dak sero doh. Puta-puta dunia tu, sah. Ado ndak pesan moral yang nio Bang sampaikan tu? Hah? Ah. Durasi, durasi, durasi. Hah? Durasi? Jadi, beko lu, Bang. Tolong lu, Bang. Karena durasi lah ndak sampai lah itu. Awak Rafi kembali ke studio. Jadi, kesimpulan yang dapat kita ambil, hati-hati dalam berkendara dan patuhi rambu lalu lintas. Saya Dede pamit undur diri, tunggu kabar-kabar Cimporong selanjutnya. Salam Cimporong.